Пуры ирок, шергӓкӓн тӓнгвлӓ, саганда Йылна ТВ и мӹньӹ, Михаил Кубеков. Тагачы 8-шӹ июль, кукшыгечӹ. Тагачы мӓмнӓн Ардышты кого айо, «Первиш йыхнан мӱлӓндӹжӹ» маналтеш. Эче тагачы мӓмнӓн Марий тукым слёт лиэш тӹштӓкенок. Теве мӓ санна кеӓ молодёжный инициативный группа гӹцӹн Сурнов Паша. Толма тишкӹ. Мам келесӹшӓ? Мам келесӓлӓт, кыш кеет ӹнде? А малын ӹшкетем? Алёша, толма, иквӓреш шайыштална. Мӓ кенӓ тагачы тоже Марий сӓмӹрӹк тукым слётышкы анжалаш, кыцелӓ, махань мероприятивлӓ улы, ӓне, кыцелӓ тачы проектвлӓм защищаят марын эдемвлӓ, мӓмнӓн активистнӓвлӓ тӹштӹ ылыт. Вот нӹнӹм тоже анжална, поддерживална, палшалтална. Хына гань мӓ кенӓ, мӓмнӓм сӹгӹрӓлӹнӹт. Сейчас анжална, кыце мӓмнӓн тӹштӹ эртӓрӓлтеш мероприятие. Теве мӓ толын шонна Марий сӓмӹрӹк тукым слётышкы. Ардем изиш отелнарак, Механизаторов лӹмӓн солашты ылына мӓ кӹзӹт, школышты. Ти марий слётышкы мӓмнӓн республикына цилӓ кымдем гӹцӹн толыныт, вес халавлӓ гӹцӹн, Башкортостан гӹцӹн, Татарстан гӹцӹн толыныт, Удмурти гӹцӹн толыныт, цилӓ финно-угрвлӓ представительвлӓ улы, толыныт. Теве вӓшлиннӓ мӓ йолташым, мӹньӹн тӓнгӹм кырык марлажы, Валерий. Имештӹ мӹньӹ тоже участник ылынам Марий сӓмӹрӹкӹн слётышты. Ик тӹшкӓштӹ ылынна. Изиш шайышталма ӹшке гишӓнет. Кышец толынат? Свердловск кундем гычын, Екатеринбург олан представитель. Урал гӹцӹн, ӓне, толынат? Да. Маярымшы гӓнӓк ӹнде ылат тидӹ? Кокымшо гана. Кокымшы. Кокымшы. Имештӹ, получается, пӹтӓриш гӓнӓк ылынат санна вет? Да, икымше гана ӱмаште толынам. И тиде кокымшо гана, уже индешымше слёт. Уралыштыжы ӹне кӱвлӓ, махань марынвлӓ, кырык марынвлӓ, алык марынвлӓ шукын ылыт Уралышты ли, ӓль чӹдӹ? Ну, Уралыште марийла 23 тӱжем веле кодын. Только олык марийла, и шкеныштын диалектышт уло. Шке мутшыла. Дӓ эче ик тӓнгем вӓшлиннӓ, Надя Ильина, тӹдӹ цилӓ инок марий слётыш каштеш, иктӹмӓт ак коды. Мам тачы ӹштет ти айошты? Ну, погынымашышты, айошты агыл. Ну, мый шкеже лужавуй улам. Эн ончыч мый шке лужам тушко наҥгаем, тиде пайремышке, да ме тушто слёт дечын номер-влакым ямдылен улына. Ме слётым тушто ончыктышаш улына, могай ме мотор койышан улына да шкемым кучен моштена. Да чылажат, мый шонем, мемнан лектеш. Ӓлдок ӹне пӓлӹмӹ линӓ санда. Мыйын лӱмем Саша, мый Медведево район гычын толынам. Шайышталмада изиш, мам ӹштедӓ ти машты, погынымашышты? Тиде погынымашыште чолга марий рвезе-влак тӱрлӧ кундемна гычын погыненыт. Тыште ме марий йылмынам аклаш, пагалаш, кугезына-влакым шарнаш, тӱрлӧ тидын шотышто мероприятий-влак, слёт-влак, квест-влак эртат. Кызыт теве «Кугезе мланде» погынымашке каяшлан чылан ямдылалтеш. Кӱ толынжы? Кӱ толын, я, кӱ толын? Шарнем, шарнем. Мый тунам последний кечыште мом ыштенна? Зубной пастым. Куд гӓнӓк тӓ мӹньӹм зубной паста дон мазендӓ. Вара шӹмшӹ гӓнӓкшӹ Ирина Салтыкова помада дон мышкын. Эй, ӓшӹндӓрет веле. Теве вӓшлиннӓ мӓмнӓн кырык мары гӹцӹн пиш цевер ӹдӹрӹм, Ирина Салтыковам. Мам келесӓлӓт ти погынымаш гишӓн? Маярымшы гӓнӓк ылат? Пуры кечӹ лижӹ, мӹньӹ слётышты кокшы гӓнӓ ылам, имештӹ мӹньӹ миэнӓм дӓ алык марла шайышташ тӹнгӓлӹнӓм, вот техень мӹньӹн тиштӹ плюс. Плюс? Но. А мам ӹштет тагачы ти погынымашышты? «Кугезе мланде» мероприятиш кенӓ тачы. Колыштына, анженӓ, тыменьӹнӓ. Вот тӹньӹм колыштам, а тӹньӹн уже изиш акцентет лӓктеш марын. Лачок ма, мӹнь сак. Ӓне, изиш улы техень, пӓлет? Вот. Ну, яра, «Кравецӹш» кенӓ, тӹрлинӓ. Ӓне, ӓне. Изиш ӹшке гишӓн шайышталма, мам ӹштет? Мӹнь пӓлем, тӹнь ВКонтактештӹ мавлӓм, лыдышвлӓм... Лыдышвлӓ гишӓн изиш шайышталма. Мӹньӹ Мары кугижӓнӹш университетӹн кокшы курсышты студентка ылам, кокшы курсым пӹтӓренӓм. «Лыдыш сем» группым вуйлатем. Ти «Лыдыш сем» группем дӓ проектем шачын «Кравецӹштӹ». Тӓ мӹлӓм ти чымалтышым пуэндӓ, кыдым мӹлӓм вӓрештӹн нӓлӓш ӹшке вӹкем и пакыла нӓнгеӓш. А то шкетӹн ак ли ыльы. А тӓ вот техень кымылым пуэндӓ. Мӹнь тӹштӹ лыдышвлӓм лыктам кырык марла, социальный сеть ВКонтактышты. Тидӹм тӓ новость гань лыдын кердӹдӓ. Шкетет сирет ӓли эче иктӓ-кӱм сӹгӹрет? Шкетемӓт сирем, ӹдӹр тӓнгемӓт палша, дӓ поэтвлӓ сирен шалгат. Ондрин Валька, например, Геннадий Сидуков, техень кырык мары поэтвлӓ сирен шалгат, мӓлӓннӓ палшат. Пиш яжо. Иктӓ лыдышет санет улы, иктӓ-мам келесен кердӓт? Иктӓ-мам ӓшӹндӓрет? Кыш тӹнь мӓмнӓм нӓнгеет, веремӓ, кыш, дӓ малын тӹнь кеет вӓл? Малын тӹнь талаштарет мӓмнӓм? Малын мӓ талашенӓ вӓл? Вот. Кӱлӓн шӓлӓм колтет? Ой, кӱ мӹньӹм анжа, кӱ мӹньӹм пӓлӓ, цилӓлӓн шӓлӓм колтем. Кырык сирлӓн, но, тенге. Мам келесӓл кердӹдӓ изиш ти айо гишӓн ӹнде? Ну, ти айо кӹзӹт уже юбилей семӹнь эртӓрӓлтеш. 10 и перви ти Арды сирӹшкӹ погыненӹт ыльы пӹтӓриш гӓнӓ. И фестивальым пачмы годым келесенӹт ыльы: вот пӹтӓриш фестивальым эртӓрӓш всегда легче. Но ӹштӓш келеш тенге, мӓмнӓн шукы фестиваль эртӓрӓлтеш республикышты. Техень пӓшӓм, техень идейӹм лыкташ келеш, чтобы ти идея пакылаат халыклан интересно лижӹ. И пӹтӓриш фестиваль паштек весӹвлӓ кежӹ манын, мӹнь ӓшӹндӓрем кӹзӹток, тенге попеннӓ ыльы. А тагачы келесӓш келеш, вот ӹнде 10-шы фестиваль, 10 и эртӓрӓлтеш. Ма дон ти фестиваль айыртемӓлтеш весӹвлӓ дон, келесӓш келеш. Мӓмнӓн фольклорный фестивальвлӓӓт улы, мыры фестивальвлӓӓт улы, шамак толшеш, мӓмнӓн айо, Пеледӹш айона тоже вес айовлӓ гӹцӹн айыртемӓлтешӓт, седӹн доно тӹшкӹ вет мӹндӹр кымдем гӹцӹнӓт толыт. Ти фестивальышкат, Арды фестивальышкат толыт мӹндӹр вес кымдемвлӓ гӹцӹн, потому что тиштӹ, кыце маншаш, аутентичный культурым анжыктат, то есть ӓкрӓм годшы культурым. Особенно кого хала гӹц толшывлӓ кӹзӹт цӱдейӓт, кыце, махань хӓдӹр доно пӓшӓм ӹштӓ халык. Шукынжок акат пӓлеп, шеньӹк дон крӓплӓ гӹц пасна вес хӓдӹрвлӓжӹм акат пӓлеп, а тиштӹ ужаш лиэш тидӹм. А тагачы ти айошты сек кого хынажы кӱ лиэш? Тагачы мӓ выченӓ тагачы кечӹн республикым вуйлатышын должностьым исполняющий Александр Александрович Евстифеевӹм. Тоже келесӓш келеш, кӹзӹт якте вуйлатышывлӓ ылтелыт техень фестивальышты. Но тагачы техень вот желанижӹ улы, халыкым, обуцажым большерӓк пӓлӓш лиэш, дӓ, кыце маншаш, халыкын духшым, да, халыкын мажым, тошты обуцавлӓжӹм как раз техень фестивальышты пӓлӓш лиэш. Во-первых, я вас всех приветствую и поздравляю с таким чудесным праздником. И давайте друг друга поприветствуем. Давайте поприветствуем наших гостей. Мы очень благодарны, потому что мы с вами хорошо знаем, что настоящие друзья — это те, кто вместе в радости. Это гости из Нижегородской области. Это гости из Республики Татарстан. И это гости из Кировской области. И это целая делегация из Донецкой Республики. Давайте их поприветствуем. Дорогие друзья, очень серьёзный сегодня праздник, серьёзный повод. И очень хорошо, что этот праздник стал традиционным, потому что название праздника с сегодняшней темой говорит само за себя. Что такое земля предков? Это земля, которая дарит людям жизнь. Это земля, которая нас кормит, поит. Это земля, которая учит нас дружить. Это земля, которая сберегает нам мир. Это земля, где растут наши дети. Это земля, где счастливы наше старшее поколение, наши старики. И это земля, где мы друг с другом общаемся, живём каждый день. И поэтому мы нашей земле очень и очень благодарны. Сегодня у нас с вами есть уникальная возможность посмотреть костюмы, посмотреть наши ремёсла, посмотреть те традиции, которые остались нам от наших родителей, от наших предков, от наших прадедов. Это те традиции, которые делают нашу культуру уникальной, редкой, очень красивой, неповторимой. Тӓжӹ кышец ылыда, келесӓлдӓ? Йошкар-Ола гыч, ДК Калинина бывший, тиде Дворец молодёжи, Самырык тӱвыра пӧртын. Ме «Весела сем» ансамбль, ынде шкенам тергаш конденна, ынде вич гана толынна тышке, шке койышнам, шке кумылнам, йӧратена марла кутыраш, мураш и кушташ. Шкенан семна, шкенан мурына дене Арде калыкым сӧрастараш толна. Шке койышнам ончыктена, кумылнажат мемнан пешак весела. Кече, чевер кече кузе ырыкта, тугакак эре шыргыжалын ончена, йӱштӧ гынат, шокшо гынат манна, чыла чытена да и кӧн кумылжым, кӧргӧ чонжым кече гай ырыктена мемнан. Тиде кумылна эре кӱшкӧ кӱзаш тӱҥалеш да нигунам огеш мондалт тиде толмо, кайме, миен коштмо, марий калык тӱвырам мондаш огыл, и марий йылмым тоже мондаш огыл. Пиш цевер, яжо выргем чишӹндӓ, ти выргем цилӓ ӹшкеок ыргендӓ? Шкеак тӱрлена, шкеак ургена. Теве онгыштыда оксавлӓ кечӓт. Тидӹ уже тошты оксавлӓ. Тошто окса ден тиде мемнан уже тиде самый, тиде аралтыш маналтеш, тиде шкеак ыштена тидым, ышталтын тиде. Ончыч тиде. Кӱлӓн шӓлӓм колтедӓ, келесӹдӓ? Саламым чылалан, тиде Арде калыклан да, марий калыклан да, чыла кӧ марий калык коч дене, марий ансамбль толшо-шамыч дене, чылалан салам. Веселан илыза, таза кумылан лийза, поро кумылан лийза, илышда эре весела лийже да курымеш таза лийза. Когон кого тау тӓлӓндӓ. Мӓлӓннӓ, конечно, пиш когон цилӓ нравится, марлажы келшӓ. Пӹтӓриш гӓнӓ толынна и цилӓ когон яжо, анженӓ. Тиштӹ йӓр, тиштӹ выжалат ӹшке прикладной искусствовлӓштӹ. Мӓлӓннӓ цилӓ яжо. Ане. Тене толынна, вес иӓт эче толына. Яжо, яжо, понравилось, келшет. Пеледӹш айо гӹцӹнжӹ иктӓ цилӓ айыртемӓлтеш или май, техеньок? Статянрак ылеш. Конечно, каждый праздник ӹшке статянжы ылеш. Тиштӓт ӹшке статянжы, тӹштӹ яжоракла чучы, тиштӹжӹ эче тӹнгӓлеш веле, вара келесенӓ кодшыжым. Ане, мӓ тач толна машкы, «Земля предков», Арде вокашкы. Мӓмнӓн коллективнӓ выступая 11-шӹ номер. Ти коллектив мӓмнӓн когон цилӓ мам ӹштӓ, поддерживает цилӓ мероприятиштӹ. Пеледӹш айошты выступаен, маняр и, всё, первый местӓм кок гӓнӓ нӓлнӓ Пеледӹш айошты ти коллектив доно. Тене кокшы местӓнӓ, ӹнде тиш толна, тиш ӹшкӹмнӓн артиствлӓнӓм, ӹшке мавлӓшӹм выступаеш канденнӓ, йори анжыкташ, кӱ кырык мары сирнӓм, Кулаков мам поселенийӹм тишкӹ йори канденнӓ. Тӓжӹ махань сола гӹцӹн ылыда? Мӓ Арде сола гӹцӹн ылына. Ти вокавлӓ ылыда? Ти вокавлӓ, хозавлӓжӹ. Тач мам ӹштедӓ? Мырым мыренӓ, изи тетявлӓ куштымашым тиштӹ анжыктат, а вара Арде культура пӧртшӹ композициштӹ лиэш, а уля пӧртнӓжӹ, кид пӓшӓ пӧртнӓжӹ ӹшке мастарлыкыштым анжыктат. Яра, тау тӓлӓндӓ шамакланда. Кӱлӓн шӓлӓм колтедӓ? Кырык мары, мӓмнӓн вокаланат, ӹшке вокаланда? Кырык марыланат шӓлӓм келесенӓ. Мӓмнӓн Наташажы кырык мары гӹц ылам ӹшке. Цилӓлӓн шӓлӓм колтедӓ? Цилӓлӓн, цилӓ кырык марылан. Шӹндӹрйӓл сола гӹц ӹшке ылам. Кӹзӹт Ардеш марлан толынам. Яра. Тау тӓлӓндӓ шамакланда. Ти ансамбльдажы кыце маналтеш? Ансамбль тиштӹ иктӹт веле агыл: «Йӱксӹ йӓр», «Пеледӹш». Юксар вокавлӓ ылына. Алатайкино тиштӓкен клуб улы, Евсейкино клуб, Юксар клуб. Кым клуб выступаенӓ. Пиш кого тау. Вычалда, вот ядмына шоэш: тиштӓкен цилӓн тӓ вокаштыда кырык марла шайыштыт, ӓль эче алык марынвлӓӓт улы? Мӓмнӓн цилӓн шайыштыт кырык мары йӹлмӹ дон веле. Алык марывлӓн шайыштмы тиштӓкен уке, кышты мӓ ӹленӓ. Каждый ин тишкӹ толына. Пуры кечӹ лижӹ. Кышец ылыда, май сола гӹц? Шатчиково сола гӹц ылына, раньшыжы Отар мары ылынна, кынам вӹд нӓлӹн, техень изи солашты линнӓ. Кыце лӹмдӓжӹ? Воробьёва Зоя Викторовна. Мам ӹштедӓ тагачы ти айошты? Ти пӓшӓм веле. А тидӹжӹ ма? Ӹштем ти пӓшӓм. Тидӹжӹ ма маналтеш, кыце? Ковёр. Марлажы? Ала. Ала, ала ылеш. Кыце ӹштӓт, изиш анжыктал кердӹдӓ ма? Теве материалвлӓм кышке шӱкшӹвлӓм дӓ тенгелӓ ротает, техень пӓшӓм ӹштет. Ну, мӹньӹ давно тидӹм ӹштенӓм. Маняр и? Ой. Ӹдӹр годшенок? Ӹдӹр, 24 иӓш марлан кенӓм. Тетявлӓ линӹт, ну, 25 и годшен вӹлӓжӹ. Тетявлӓ манжет, пӓшӓм ӹштет тидӹм ылын. Цилӓ ӹшкеок виктӓренӓм, цилӓ мыштем ылын. Ӓвӓмвлӓӓт, папавлӓӓт тенге мыштенӹт. Так и ротаенӓм. Улы мӹньӹн запасем, пиш шукы тенге ротаенок. А выргемдӓжӹ теве вӹлнӹдӓ, анженӓ, кырык марын ылеш вет, ане? Агыл. Агыл. Алык марын ма? Марынок. Ӹшкеок ӹштендӓ? Ӹшкеок. Цилӓ митет. Цилӓ ӹшкеок тидӹм тӹрлендӓ? Тӹрлен, цилӓ ыргенӓм ӹшкеок. Цилӓ. Тӹ ти шӱштӹшӹ оксавлӓм теве всякий, да, тоже тидӹм цилӓ ӹшкеок постарендӓ? Тидӹ ӓвӓмвлӓнок. Ӓвӓдӓ гӹцӹн шон, ане, тидӹ цилӓ? Давно тидӹм ӹштенӹт ылын. Ӹндежӹ моло уке доко, пӹтен. Тидӹ давнешний. Яра, когон кого тау тӓлӓндӓ. Мӓ ылына Кырык сир гӹцӹн. Кырык мары ылыда. Ане, Кулакова гӹц толынна снимаяш. Тӓлӓндӓ кужы курымым согоньленӓ, пакылаат халыкым теве сусуэмден шалгыда. Тӓлӓндӓ тенгелӓ лидӓ. Пӓшӓдӓ ашныжы, тау. Тау. Сек первиок халыкын техень коловец ылыныт. Кышецӹн халык вӹдӹм намалын, вӹд йӱӓш. Изи вӓкшӹм ӹштен шӹнденӹт. Пеледыш, пеледыш, млондыны цевержет, пеледыш, пеледыш, лишкет со ижет, лижы шӱмет шокшы, лӱдеш агыл тел, пеледышвлэ лошкы, кок шамакат кел, пеледыш, пеледыш. Млондыны цевержет, пеледыш, пеледыш, лишкет со Каштына, каштына айо мычкы дӓ эче вӓшлинӓ Усола велдӹк цевер ӹдӹрӹм, ӓлдӓ пӓлӹмӹ линӓ, кыце лӹмдӓжӹ, мам ӹштедӓ тиштӓкен? Мӹнь Суворова Тамара Степановна, Усола дом культуры директорын, мӓ тиш выступаяш толынна ӹшке коллективнӓ дон. Мам анжыктедӓ лиэш? Мырым мыредӓ? Мӓ анжыктенӓ фольклорный картиным «Первиш годым мӓ тьотям дон ӹленнӓ». Кыштакен, тиштӓкен сценӹштӹ? Тиштӹ сценӹштӹ мӓ первиок выступаенӓ программа семӹнь. Кыце ӹлӹмӓшдӓжӹ, мам пӓшӓледӓ? Мам пӓшӓленӓ? Труенӓ со, культурым лӱктенӓ. Клубым вуйлалтедӓ вет Усолашты, не? Клубым вуйлалтем. Яра, тӓлӓндӓ келесенӓ, пӓшӓдӓ ашныжы манына, дӓ ти айошты яжон ӹшке Кырык сирнӓм, кымылым лӱктӓлдӓ Кырык сир халыкыным. Тау, тау, цаценӓ. Теве вӓшлиннӓ мӓ Кырык мары сир гӹцӹн мӓмнӓн патыр ровотайышывлӓм, пӓшӓлӹшӹвлӓм, мӱкш анжышывлӓм. Келесӹмӓдӓ, махань сола гӹцӹн ылыда? Мӓ ылына Пертюк сола. Пасека наша потомственная. Вот сын в шестом поколении пчеловод. Основана еще до революции наша пасека. Вот представляем наш район Горномарийский. Мӱжӹм цилӓ ӹшке ӹштедӓ, цилӓ куштедӓ ӹшкеок? Цилӓ, цилӓ. Пуйырым ӹштӓ папи. Папи 87, 87 лет. Чисто традиционные горномарийские рецепты идут. Чтоб не забывалось, чтобы только продолжалось дело наших предков. Вот это наша цель. Сакой йиш йӱмӓш ти, келесен кердӹдӓ тӓ? Тидӹ сыра, пуйыр, хмель дон. Тидӹ калина, тидӹ березовый сок, мята дӓ мӱ. Тидӹ черноплодный рябина. Угощайтесь нашей медовухой, деревенским традиционным напитком наших предков. Тау, тау, щас тотешт анженӓ. Погода не климатичная. Все съедают пока. А тотан? Мӱ тотан дӓ мята. Мятым пиштедӓ. Женя пробует. В прошлом году уже отцвела в это время, нынче еще. Махань? Как мохито, наше марийское мохито. Теве ти сырам первижок сӱӓнвлӓштӹ йӱнӹт ылын. Невеста большим ковшом подавала, носила каждому гостю. Традиционное. А, яжо, ну. Яжо, мӹнь ӓрӓкӓм йӱшӹ эдемжӹ ам ыл. Пробуймы. Вот. Ну, сегодня можно, сегодня праздник. Яжо. Конкретно что? Да, это сейчас. Цаткыды. Заедет, да, цаткыды, да. Оно горько-сладкое. Мижӹм шерӹнӓ. Ти первиш овуца ылеш вет? Первишӹ. А ти миж донжы мам ӹштӓт вара? Пижоргым, анзыц шӹдӹрӓт. Мижгем ӹштӓт? Мижгем йӧрӓт. Йӧрӓт. Ну, миж гӹцок тидӹ со вет? Миж гӹцок. Ну, эче миж носким пидӹт, ӓнят? Миж носкимӓт пидӹт. А марла шайыштыда, кырык марла? Кырык марла агыл, кожла марла. Кожла мары. Вес йӹлмӹ. Но икӓнӓ-иктӹнӓм ынгыленӓ. И не луговой. Нет, мӓмнӓн йӹлмӹм ак понимай нигӱ. Ну, ынгылем мӹнь, тӓ шайыштыда изиш, ынгыленӓ. Кидӹштӹдӓ мам кычен шӹндендӓ, мам ӹштедӓ? Тидӹ шӹдӓнг. Мам ӹштедӓ? Пӹрцӹ шӹдӓнг. Крупорушка ти называется. Крупам ӹштенӓ. Ане. Лашашым ӹштедӓ? Лашаш агыл. Крупам. Шӹдӓкш. На кашу. А, шӹрӓшӹм, шӹрӓшӹм, ане. Перви ӹштенӹт ылын, не, тенгелӓн? Ӹшке ӹштӹмӹ сыра даже? Ӹшке ӹштӹмӹ, ӹшке шолтымы, ымыла доно. Мань солаэт да? Мӓжӹ Пистерлӓ сола ылына. Ардинский сельский поселений. Шолтенӓмжӹ мӹнь агыл. Ӹштӓт пӹтӓри сырагиндӹм, телӹм ӹштӓт, сырагиндӹм йӓмдӹлен шӹндӓт. Роколмам, цӱвкӓнӹм шолтен шӹндӓт. Ушманым роэн шӹндӓт, якшар ушманым, когорецӹм лиэш. Ыржа лашашым ярен шӹндӓт, тӹдӹм селмӓгиндӹ ганьым ӹштӓт, камакашты коштат. Вара вӹдӹм шолтет, тӹдӹм пиштет, ымылам пиштет, ма келешӹм. Вот вара сыра шуэш. А вара тӹдӹм шолтат, аце? Вот тӹдӹм шолтат вара кого падеш. Момоцашты? Момоцашты. И вара пакылажы? Вара пакылажы тӹдӹ шуэш. Ӹлвӓлӹш? Ӹлвӓлӹш. Пецкӓш? Пецкӓш. Кӹзӹт бидон шоптедӓ, ане? А, мӹнь тӹштӹ пуйырым пробуйышым вара. Айо, ваштык кен вацмыла, ато. Кулакова. Кырык сир. Имним кӹцкӓш хӓдӹрлӓ шалгат, первишӹвлӓ. Арде йӓнгӹр тӹрӹш толынна. А теве кӹзӹт ужына первишӹ качмы хӓдӹрвлӓм, плошкавлӓ, савалавлӓ. Техень плошкавлӓ гӹц качкыныт ылын сек перви. Вӓшлинӓ пиш когон нӓрӓштӓ, цевер выргемӓн ӹдӹрӓмӓшӹм. Кырык мары выргем гӹцӹн когон айыртемӓлтеш выргемдӓ. Кышец, солада мань сола? Медведевский район, Кӱкшӹрмӹ ял гӹц. Кыце лӹмдӓжӹ? Аля Степанова. А выргемдӓжӹ вот махань халыкын? Тиде мемнан тошто, ну, ожнысо тувыр, чият ыле тыгай. Алык марла выргем ылеш, ане? Марла вургем, тыгайым чиеныт. Тим цилӓ ӹшкеок ыргендӓ? Мом ӹштенӹт, теве дышам выргем. Тагачы ти айошты мыредӓ лиэш, куштедӓ? Мурена, куштена. Мӹнь кыченӓм. Тӹш кычешненӓт. Мне без как позвонили. Колдемӓт чецӓн шолташ. Шулова, как. А кӹзӹт цилӓн иквӓреш теве кырык марынвлӓ, алык марынвлӓ, кожла марынвлӓ, цилӓн ик кругыш шагалевӹ кушташ. Ти мырым яратат векӓт цилӓн. Куштышна, куштышна аланышты, ӹнде изиш ядмашымат пуалаш веремӓ шон ылын. Кышец вара ылыда, келесӓлмӓдӓ изиш. Ме Звениговский район, Сидельниково села гычын улына. Юл воктене мемнан ялна верланен. Вот тидӹм шӹм ынгылы, мам келесӹштӓ? Юл воктене мемнан ялна верланен. Около Волги живём. Сидельниково. Сидельниково около Волги. А мӹньжӹ пӓлем, Сидельниковыжы кышты ылеш. Юл воктене верланен. Ансамбльжын лӱмжӧ «Юл сем». Ансамбльын лӹмжӹ «Юл сем». Да. А теже горномарийла мӹнерен кутырен? Мӓ, ане, кырык марла попенӓ. А, курык марий радиошко, да? Радио агыл, мӓн Ютубышты канал. А, Ютубышты канал. «Йылна ТВ», колында ылын, уке? Ютубышты. Ютубышты. Ютуб. Куштенӓ тиштӹ, аце, ане? Куштена, мурена, чыла ыштена тыште. Ане, сӱаным ончыктена. Ане. Кӱлӓн шӓлӓм колтедӓ? Саламым колтена чыла Юлъял калыклан, Сидельниково селаште илыше, чыла Йошкар-Ола, кӧ пошкудем передачым онча, чыла-чыла марий калыклан, кудо мемнам палат, кугу-кугу саламым ойлена. Кышец ылыда? Кожла мары. Кырык марла тӹштӹ шайыштыт? А, кожла марла шайыштыт вет тӹштӓкен. Йӹлмӹнӓжӹ икганьок, манаш. Икганьок, икганьок мӓ тӹксоктӓштӹ мӓ. Кыды ти шамакшы веле. Кыце лӹмдӓжӹ? Мӹньӹн Кириллова Зояла. Кышты ӹледӓжӹ, мань солашты? А мӹнь Ардештӹ ӹлем. Ардештӹ? Арде солашток. Мам ӹштедӓ? А тидӹ мӹньӹн ылеш мылцы. Тошты марывлӓ мӹнерӹм ӹштӹмӓшкӹ тӹнгӓлӹн, теве техень, тидӹ ылеш мӓм нуж. Ну? Нуж гӹцӹн шӹртӹшкӹ шомешкӹ пӹтӓришок тӹнгӓлтеш, теве ти кукшыжым кострика маналтеш, ушташ марлажат ма пӓлӹ. Теве ти кукшым снимаяш келеш тенгелӓн. Кышкы тенгелӓн тидӹ пышкыдемеш и пыдырга, шӓлӓнӓ, вала. Пакла лиэш теве техеньрӓк уже. Чистаялтеш, да, пышкыдемеш. Ти кукшыжы изин-олен вилеш. И кодеш теве техеньӹ. Шӹртӹ ганьы, волокно маналтеш. Мӹнь ам пӓлӹ, кыце. Теве анжем, выргемдӓжӹ кырык мары доно кожла маржын иканьок агыл вӓл? Мӓмнӓн иканьок выргемнӓжӓт. Мырывлӓнӓжӓт икток ылыт, икток ылыт. Ане, алык марынвлӓжӹн вот изиш вес ишрӓк, ане? Алык марла совсем вес статян. Ане, манам. Вот тиштӓкен кайшет, ти айошты махань нӓрӓтӓнлӓ. Мӓжӹ кырык марывлӓ ылыда машанышна, толна. Кӱлӓн шӓлӓм колтедӓ? Мӹньӹ? А цилӓ кырык мары пашкудылан. Улы техень яжо мыры. Тагынам первый сирен Ипполит Лобанов шамакшым, а викшӹм, по-моему, Алёша Миронов сирен, ам алталы. Ыжаргы Кырык сиржӹ, а рижӹкӓн Кожламарышты. Ыжаргы Кырык сир, ыжаргы Кырык сиржӹ. Пиш тотлы, пиш тотлы розовый рижӹк, а Кырык сир мӱлӓндӹ олма дон макта йӓнгӹм. Лачокат тӓмдӓн тиштӹ Кожламарышты лачокат шукы рижӹк кушкеш, ане? Куги рижӹк. Постараш каштыда? Конечно, рижӹкӹм вилалт сидеш калявонгы. Кынам лӓктеш? Тене юр лачок юры, скоро, наверное, уже кыды-тидӹжӹ погат. Оштумывлӓжӓт улы, ане? Оштумыжым мӹнь ам пӓлӹ, но куги калявонгы дон шапки калявонгым погат. Тидӹм ӹшкеок ӹштендӓ ма? А? Ӹшкеок ӹштендӓ? Ӹшке ӹштен улна. А тӓмдӓжӹн тӹмӹр ылеш, ане? Тӱмӹр. Тӱмӹр. Алык марлажы тӱмӹр, кырык марлажы тӹмӹр. Изиш шакталтен кердӹдӓ? Выргемдӓ изиш вес ишрӓк, айыртемӓлтеш весӹвлӓ гӹцӹн. Махань сола да махань кымдем гӹц? Звениговский район, Сидельниково ял гыч, села Сидельниково гычын. Махань йӹлмӹ доно шайыштыда? Кырык марла, алык марла, кожла марла? Олык марла ойлена. Олык марла шайыштыда. Шайыштына. Ти айо тӓлӓндӓ келшӓ? Пеш келша. Манярымшы и тиш каштыда? Район мемнам тений первый раз колтен. Мы нынче, нас заслужили такую... Тӓмдӓм сӹгӹрӓлӹнӹт тишкӹ, ӓль ӹшкеок толында? Шке толынна. Шке толында? Шке толынна. А кыце пӓлендӓ, что тиштӓкен айо? А мӓмнӓн отдел культуры, потому что ядын, кедӓ маныныт, мӓ сразу согласились, вот и толынна. А тӓжӹ кырык марла шайыштыда векӓт? Мӹнь ынгылем кырык марлажы изиш, таманяр шамаквлӓжӹм пӓлем, цилӓжок ам пӓлӹ. Но мӓмнӓн Сидельниковышты похожий шамаквлӓжӹ шукын улыт, как раз вот тенге кырык мар язык дон. Коти, вот тӓмдӓн коти, мӓмнӓн кочи, допустим. Тӓмдӓн иргодым, мӓмнӓн эргодым. То есть техень шамаквлӓ шукын улыт. Как бы по легенде же тоже мӓмнӓн Сидельниковынажым кырык марвлӓ мам ӹштенӹт, основали, толыныт Сидельниковыш, да. Вот. Ӹшкежӹ кышец ылыда, кырык мар гӹцӹн, ӓвӓдӓжӹ кышец ылеш? Мӹнь ӓвӓмжӹ Кырык мар район, шачынжы Попсолаэш, Малый Сундыреш, варажы ванженӹт Лапкинӓшкӹ. Попсолашты, ти кыды Ялдӓрӹшток ӱлнӹ, ане? Да, Малый Сундырышты, ане, ага. Кӱлӓн шӓлӓм колтедӓ, кӱлӓн колтедӓ? Ну, Кырык сирӹшкӹ цилӓлӓн мам колтем, салам когом, приветӹм, шӓлӓм. А ӹшкӹлӓндӓ, ӹшке солашкыдажы? А мӓмнӓжӹм ужыт ма тӹштӓкен? Ужыт гӹнь, тоже цилӓлӓн. Ужыт, малын ак ужеп. Кугу салам, Провой кундемыш, Провой кундемыш, Звениговский районыш кугу салам чылашлан. Чыла, кӧ мемнам пала, мемнан ансамбльым кӧ пала, чылашлан кугу салам. Ансамбльдажын кыце лӹмжӹ? Юлсем. Юлсем. Йылсем? Да, Йылсем. Шоленкеш, ноль шошыма, вады шимес, яратымаша. Курамочке шо лижы менденце. Кокта кишкашты кешты вештеме. Курамочке шо лижы менденце. Вились, эмежтен, вазись пуксыш, менден варышкы, веяткы пляжет, малан кӧнӧ айыревея, цежет, жепнажы, ӧнӧ кошты вел, малан кӧнӧ айыревея, цежет, жепнажы, ӧнӧ кошты вел. Ӧнӧ сӧмын, ӧнӧ сӧмын, сала пукшыма. Яратӧм, ӧнӧ курымы, кода симеши, тӧдӧ со эшшӧ. Яратӧм, ӧнӧ курымы, кода симеши, тӧдӧ со эшшӧ.